Chóngshø̀ng we nvmchv̀ngrì, nøngmaq kv́mshì we angcǿngcè gǿ vrv̀m nø vjú màrøtrøt zúnshì we vsvng nø tiq gǿ gø màvl mé kaq nøngmaq shá lúnshì we íe. Inìnø nøngmaq kv́mshì we shvngø̀mrérì, angcǿngcèrì, Gvray kaq vjú røtshì we dvgvp angpv́npv̀n taqkèní røt we wa mé kaq nøngmaq shá lúnshì we tvrà v̄le. Gvray kaq noqguq we tvrà taqkèní shvgō nø vjú røtshìe. Gvrayó bv̀nlì wa we tvrà taqkèní gø, vdèó shvla we bv̀nlì wa we taqkèní gø, Gvray kaq vjú røtshì nø shvgō we tvrà v̄le. Gvray mòngkà rø̄ nø Gvray kaq vjú røtshì nø shvgō we tvrà v̄le. Mvkv́nkv́n we tvrà taqkèní gø vjú røt nø shvgō we tvrà v̄le. Wedø tiqdvchá vdèó nøt nvrø̀m taqkèní, nònggøp taqkèní, Gvray kaq vjú røt nø shvgō we tvrà gø v̄le. Wedø í we tvrà taqkèní Yesuí gø angó lv̀mboq 12 gǿ kaq gø vjú røtshìlv́m tvrà kaq shvngøtò wa mé kaq, dvnì rø̄ dø we Gvray dvbù mòngkà Luka lèga 11 tut 1 ciq kèní 4 ciq yv́ng shá lúnshì we tvrà íe. Lv̀mboq 12 gǿ taqkèní tiq gǿ nø Yesu kaq kadø rø dvmá wa nø, Vkàngpè á, Yohan dvshàí ang lv̀mboqrì svng vjú røt shvngøt yv́ngà dø tiqdvchá nøngmaq svng gø vjú røt shvngøtshà vl nø rø dø rvtø̀ taq Yesuí, namaq vjú røtnøng dvgvp yadø mv̀ng èrøtnøng. Muqlàng tvlvp vl pè nøngmaq vpè á, nà bø̀ngshvng shérchung dø laq vpǿì, nà móngdan laq tuq daq. Muqlàng tvlvp ø nà nøt í lóng dø rvgaq tùmø gø wedøni laq í daq. Niq vrv̄m nøngmaq ràì we v́mpà tiqniq nø tiqniq zí èmvn daqshà. Nøngmaqí vlēí mvràrì gø èchutnà daqshà. Kadø íe wani nøngmaq svng nàle vtniqrì tiq gǿ nø tiq gǿ svng nøngmaqí gø chutnà nìe. Dvløt rà yv́ng svng nøngmaq mèshø̄shà ni, mvgvm pè taqkèní lè shèlut daqshà wa nø vjú èrøtnøng wa nø Yesuí shvngøtò tvrà kaq nøngmaq mòngkà yv́ng tá lúnshì we tvrà íe. Ya vjú røtshì we tvrà Yesuí shvngøtò vjú røt kà yv́ng nvmbat tiq nø Vkàngpè Gvray kaq shvgō nø, Vkàngpè Gvray kaq dvgùng kaq shvgō nø, Vkàngpè kaq vpè á wa nø vjú røtlv́m dvpvt Yesuí lv̀mboqrì kaq shvngøtò. Wedø vpè á wa nø nøngmaq vjú røt e, vzv̀ng Gvray kaq shvgō nø tø̀ taqkèní nøngmaq nø Gvrayó angcǿngcèrì íe, angníng nvmrì íe, Gvrayó tiqchø̀m rvp vsvng rì íe wa mé kaq Gvrayí dvtánlv́m dvpvt gø íe. Nøngmaq nøtrø̀m taqkèní, pvlacè taqkèní dvtánlv́m dvpvt mvng íe. Wervtnø Vkàngpè á wa nø nøngmaq vjú røtshì we rvtø̀ taq nøngmaq nø Gvray nà angcǿngcè í we, Gvrayó angcǿngcè í nø tiqchø̀m vsvng rì íe wa mé kaq gø nøngmaq dvtán we íe. Wedø vjú røtshì dvgvp Vkàngpè Gvray svng nvmbat tiq angó dvgùng svng shvgō nø nø Vkàngpè svng røtlv́m dvpvt gø Yesuí lv̀mboqrì kaq shvngøtò wa mé kaq nøngmaq yamung kaq taqkèní dvdvm lúnshì vní ciq yv́ng nø, niq vrv̄m nøngmaq ràì we v́mpà tiqniq nø tiqniq zí èmvn daqshà wa nø røt dvzá rò tvrà íe. Nøngmaq gúngshà nvng ceng nø, rvgaq nvng ceng nø, v́mlv́m aqlv́m angpv́npv̀n tvrà taqkèní gø shvngbe dvpvt gø Gvray kaq røt ràe wa mé kaq íe. Gvray kaq røt we tvrà taqkèní wa jø̀ngjǿng lúnshìe wa mé kaq lv̀mboqrì kaq shvngøtò wa mé kaq shá lúnshìe. Vcø̀m ciq yv́ng nø kadø íe wani nøngmaq svng nàle vtniqrì tiq gǿ nvng tiq gǿ svng nøngmaqí gø chut ni we tiqdvchá nøngmaq kaq gø èchut daqshà wa we nø shvngøtò tvrà íe. Yamung kaq nø pvlacè nvng ceng we vjú røt kà íe. Pvlacè nvng ceng we jejúrì, mòngsø̀rì shvngbe lúnlv́m dvpvt nvmbat tiq nø vnvm vchvngrì kaq mvrà chutò dø tiqchá vdèó mvrà kaq gø Gvrayí chutò mòngsø̀r lúnlv́m dvpvt mvng íe. Wemé nø pvlacè zúnshì we tvrà yv́ng téwa vpǿ we ring we tvrà íe. Vnvm vchvngrì kaq mvrà màchutchut taqkèní vjú røtshì kèní pvlacè cv̀nshé we mòngsø̀r kaq mvlúnshì wa mé kaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø nvmbat tiq pvlacè dvpvt nøngmaq røt we dvtø̀ taq vdèó vnvm vchvngrì kaq nøtrø̀m taqkèní mvrà chutò dø tiqdvchá vdèó nøngmaq mvrà kaq gø Gvrayí chutò jejú lúnshì we tvrà nø pvlacè dvpvt vjú røtshì we tvrà gø íe wa mé kaq dvdvm lúnshì. Vbíciq yv́ng nø dvlut rà yv́ng svng taqkèní gø, mvgvm pè taqkèní gø shèlut daqshà wa nø Yesuí lv̀mboqrì kaq shvngøtò tvrà íe. Yamé gø pvlacè nvng ceng we tvrà íe. Nøngmaq pvlacè nvng gúngshà kaq gvyaq dvzá rò dvlut we tvrà rì, mvgvm we tvrà rì angpv́npv̀n taqkèní nøngmaqó nònggø̀n kùngà taqkèní shvlutlv́m dvpvt nø mvdaq, Gvrayó jejú nònggø̀n kùngà màbá kèní nø mvdaq we tvrà íe. Wervtnø wedø gúngshà nvng pvlacè kaq gvyaq dvzá rò tvrà angpv́npv̀n dvlutò mvgvm we tvrà shvngbe taqkèní lutlv́m dvpvt gø Gvray kaq kadvgvp ínø gø vjú røtshì rà we tvrà íe wa mé kaq Yesuí lv̀mboqrì kaq shvngøtò íe. Inìnø Yesuí ya lv̀mboqrì kaq shvngøtò rà ya vjú røt kà nø Yesuí lv̀mboqrì kaq wedø shvngøtò dø tiqdvchá Vkàngpèí angó vjú røtshì we tvrà yv́ng nøngmaq kaq gø ègoshà we tvrà íe. Yesu Gvrayí vjú røtò mòngkà yv́ng nøngmaq røt e, ya mòngkà kaq nøngmaq niq vrv̄m vjú røt e wa nìnø, Yesu Vkàngpè nvng tiqrá vjú røtshì we tvrà gø íe wa mé kaq dvdvm lúnshà íe, shvngbe kaq oqà.